हमारा जितरा भी महापुरुष ना हुआ ने, उनने पग पग पे हम आम जनता ना के या समझाने की कोशिश करी कि हम हमारा जीवन के कसे अच्छा से अच्छो गुजारी सकता है, अच्छा से अच्छी तरह चलई सकता है। पर कहने की बहुत सारी बार जहाँ लिख्यो रहे कि यहाँ फूल पत्ती तोड़ना मना है, हम वहाँ की जगह फूल पत्ती तोड़ा, यहाँ गंदगी करना मना है, वहाँ की जगह गंदगी करा। अन फिर हम अपना आप के कहा कि हम तो बड़ा अक्लमंद ने बड़ा होशियार है। तो वा बात अपन बाद में करांगा। अभी हूँ आज जो आपको बतई रह्यो है, या हमारा संदीप सृजन जी जो उज्जैन वाला दादा वीडी मार्केट वाला, उनकी लिखी हुई कविता की दो चार लाइन ना हूँ आपका सामने सुनाई रह्यो है, क्योंकि म्हारे ये लाइन ना घणी अच्छी लागे। ने म्हारे अगर मान लो कोई मिठाई पसंद आई, जैसे गुलाब जाम्बू, अन अगर हूँ तमार नहीं खवाड़ू, फिर गलत बात है कि नहीं है? तो जो चीज म्हारे अच्छी लागी, वा चीज आपको भी अच्छी लागी सकती है। और छोटी छोटी बात ना अगर हम हमारा जीवन में उतारा तो उका बड़ा फायदा रहे मित्र ना। एक छोटी सी, पूरी गाड़ी कितनी बड़ी रहे, ने उकमें वा चखिल कितनी बड़ी रही। तो ऐसे छोटी छोटी बात ना अगर हमारी सही साट रही जीवन में तो हम भी जीवन अच्छी तरीका से जीवी ला। ने उका चक्कर में हूँ तमासरू ये ढूंढा ढांढो करी ना इनमें से बात ना लऊं। सुनो आप आनंदपूर्वक, और इकमें से एक बात, दो बात जो भी हम हमारे जीवन में उतारी सकता है नी, उतारनी चाहिए। कि जसो चली रह्यो है, चलवा दो। जसो चली रह्यो है, चलवा दो। एक बार यो बखत तो टलवा दो। दुनिया में भलो करो सबको, कई करनो चाहिए? दुनिया में भलो करो सबको, कोई बले तो उके बलवा दो। जैसे चली रह्यो है चलवा दो, पर एक बार यो बखत तो टलवा दो। दुश्मन भी आस लगाई ने आवे तो उके भी प्रेम से मलवा दो। दुश्मन भी आस लगाई ने आवे तो उके भी प्रेम से मलवा दो। सांचा बोलो, सांचा बोलो, ने साफ रखो व्यवहार, या जुबान ने यूँज बिगर काम से मत हलवा दो। बोलो, तोलो, फिर बोलो, ने काम की बात बोलो। ये छोटी छोटी बात ना अगर हम हमारे जीवन में उतार ला ने तो फिर बहुत आनंदपूर्वक जीवन निकले हमारो। अच्छो दुनिया में लगे, दुनिया में अच्छो लगे सबके मीठा बोल, कम बोल, पण ऐसो बोल जाने काना में मिश्री घोल। मीठा बोल से उपजे हृदय माही हिलोर। अगर हम हमारी जुबान अच्छी रखा, मीठो बोला, काम की बात बोला, तो सबके अच्छी लगे वा बात। तो सबके ने हमारे अच्छी लगे, ऐसी बात बोलनी चाहिए आदमी के। तो दुनिया में अच्छा लगे सबके मीठा बोल, कम बोल, पण ऐसो बोल जाने कान हुण में मिश्री घोल। मीठा बोल से उपजे हृदय माही हिलोर। क्या बात है साहब। जाने है प्यार की भाषा पशु मनक ने ढोर। सब जाने प्यार की भाषा साहब, मनक तो ठीक है, हम हमारा घर का पशु के भी किदा, अब बेल, कितो भी मारकनो बेल हो, अगर हम प्यार से पुचकारा उके तो वो भी पूंछ हिलाने मंडी जाए। इका लिए प्यार की भाषा को हमें ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करनो चाहिए। खाटा चरका बोल से हृदय पड़े दरार। जो हमारो पुरानो मित्र होय, पड़ोसी होय, सगो संबंधी होय, उके भी हम खोटा वचन जो बोल दा कि नहीं, तो वो भी थोड़ी सहन करे यार। आजकल तो सब अपनो कमायो खाए, कोई कोई के नहीं दे दादा। खाटा चरका बोल से हृदय पड़े दरार, दो बोल मीठा कर दे बस में यो संसार। रस्ते चलता का यार, जिका अपने याद नहीं है, उके भी किदो, "बाबूजी, दादा, भैया, या हमारी गाड़ी बंद हुई गई है, जरा धक्को लगई देवाड़ दे", ते धक्को लगई देवाड़ दे रुकिन। अन जो हम जिकाड़े पैसा मांगा, जिका हमने अनाज उधार दियो होय, उके भी कहा है, "आई एक चल, ये धक्को लगा गाड़ी में", तो नहीं लगाएगो। मीठा मीठा बोलो, कम बोलो, मीठा बोलो, काम की बात बोलो। तो कई करनो चाहिए आदमी के जो बहुत अच्छो लगे सबका। छोटा के दुलार करो, ने करो बड़ों का मान। तम जद में ही पाओगा आखा जग में मान। निकली वाचा ही करे यहाँ मनक को मोल। जैसे ही अपना मुंडा में से शब्द निकले, अगलो आदमी अपने तुरंत भापी जाए कि यो आदमी कहाँ तक को है। इका लिए निकली बाचा ही करे यहाँ मनक को मोल। बंसी तो मुंडे लगे, बंसी तो मुंडे लगे, ने कूट खाए है ढोल। कवि कैसा मार्मिक शब्द इस्तेमाल करी रहे है कि बंसी जो मधुर बजे, उके लोग हुण अपना होठ से लगाए अन आंख बंद करीन प्यार से पूं, अरे कैसी मुरलिया बजाई रे, मैं तो दौड़ दौड़ चली आई रे। मीठो जो बोले, उके लोग बंसी से होठ से लगई ने रखे, उका साथ में बैठनू चाहे, उका साथ में आणू जाणू चाहे। ओ भैया, ने जो ढोल से रे नी कड़वा बोलनिया, इनको तो कटार के कहीं, कटार के कहीं, धन धन, देखे ना? तो इका लिए अपना ढोल नहीं बननू है, अपना बंसी बननू है भैया। कैसी लगी आपके, कमेंट करी के जरूर बताओजो इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब पे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।